Hai, sakantikon angni gitalgipa channel GM Music-ona rimchaksoenga. Ia channel-o anga chonbegipa channel ong·genchim ong·oba dingtang dingtang kattarangko aganna aro indake ring·a, doka dam·anirangko, gitrangko, choir-ni gitrangko watna gita anga tariaha. Dakemingna ia channel-ko namnika ong·ode na·simangba subscribe ka·e dakchakatna gita man·gen. Uni gimin ia somoio anga bang·e betbetdamgija je thumbnail-o seaha, ia uni gimin kan·dike aganna gita kusi ong·benga. Sakantikon mitela dingtangmancha. Ia somoio jekon thumbnail-o seaha uan A·chikrangni mingsa an·chingni man·rikrikbaenggipa, jakkalenggipa bostuni gimin aganna gita sikenga. Jekon A·chikrang ia somoiona kingking watna gita man·jaengachim aro galna gita man·jaengachim uarangko an·ching nikna gita uina gita man·a. Uan mingsa mongsongbate sada, biri dakgiparangko an·ching jakkalanirangko da·ona kingking gimatna gita man·ja. Aro indake da·oba an·ching chonchongipa bi·sarangni ringa cha·anirangkoba an·ching nikna gita man·aia, mo. Iarangko an·chingara mai dake man·rikrikbaa aro skangni manderangara mai dakemingna an·chingni dedrangna iarangko skibaa, anga iarangko aganatna gita sikenga. Anga chonmitingo nikengachim jekon ching a·kama jolrango jean Kristian ong·kujachim indakgipa manderang, mai dake an·tangni dedrangna ia ringa cha·anirangko skia. Uarangko beberangan noksarangkode mesokatjawa, indiba anga ku·rangchisa aganaigen, uni gimin name dake knabo, mai dake jakkalbaa, mo. Je ma·gipa pagipaan sada birirangko jakkalrongachim ua mande an·tangni depantena maikai man·rikaniko on·a, iarangko anga aganatna gita sikenga. Jeon na·a ma·gipa saksa ong·e, ua ma·gipa saksa ong·e sada ringgenchim ong·ode, aro nang·ni ba uni degipako janggilo ba·genchim ong·ode, ha, babuba ringe nigenma, ha, anuba ringe nigenma, ine janggil sako donggipa an·tangni degipana, an·tangni ringenggipa biriko opchina gita on·a. Indake man·rikrikbana gita cholko on·aia, mo. Beben jensalo Kristian ong·aha indakgipa dakbewalrangde bon·angna gita a·bachengaha. Indake ong·mangba ia jakkalanirangde bon·ja. Mai dake bon·ja, aro ia Kristian ong·giminrang mai dake ripinge skana. Da·ode ia Kristian ong·giminrangba iakode jakkalaia, aro iako jakkalengon an·tangni dedrangkoba jakkalchapa, mai dake jakkalchapa ine sing·naba donga. Da·ode jensalo na·a sada biriko ringna gita sikengon, na·ade noko asonge donbana an·tangni degipako aganata, mo. Ha, ia biriko oke ra·ang, angna wa·al su·bake ra·ba, inemingna watata. Tode jensalo na·a ia biriko wa·al su·bakna gita ra·anggen, unode ia biriko kamatningna gitade opna nanga, ne? Opna nanga. Tode jensalo na·a opaha, unode na·a ku·sa ringmanikgenok. Ku·sa ringe opesa, an·tangni ma·gipana, an·tangni pagipana on·ena nanga. Indake dakte, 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 ua nang·ni degipa biriko ringna gita altue skaijok, ne, altue man·aijok. Indake skianiko ripinganirangko dakaia, chance on·na gita dakaia, mo. Andake an·chingni ringanirangde da·ona kingking ia sada biriko jakkalanirangde bang·aon dongengani nikna gita man·gen. Anga bebe ra·a, beben da·ode mongsongbate ma·giparangde bang·a biaprango sada birirangko galanirangko nikna gita man·enga. Indiba jakkalgiparangde jakkalengkua, mo. Indiba da·o mongsongbate bi·sarang jakkalanirangko nikna gita man·gen. Indiba da·ode bang·an Kristian ong·aha aro indake Kristianrangde ia ringa cha·anirangko bang·akon an·tangni dedrangna ringna gita on·jaha, skiaha, aganaha, namatna gita aro indake Kristian ong·giparangsan ong·aigijaba, da·ode an·chingni dingtang dingtang uigiparang, doctors-rang, nurse-rang, indake ia ringa cha·anirangko gimatna gita namen rake champenganirangko daka. Indake ong·mangba an·chingni A·chik chadamberangde bang·en iarangko jakkalanirangko nikna man·a. Mo, A·chik chadamberangsan ong·aija, bang·a gipin jatrangba iako jakkalgiparang donga. Indiba mongsongbate anga A·chik jatrangni gimin aganna gita sikenga, ne. A·chik jatrangni gimin aganna sikenga. Dake beben skang gita da·ode ha, wa·al su·bake ra·e, amikaba, angjongba ringgenma, anuba ringgenma, inede skijaha. Indiba da·o iako skija·omangba maikai skie skaenga. Da·oni uamang an·tangtangni ma·gipa pagipani ringako nike, iara mai dakgipa bostu, mai dakgipa, mai dake mancha ong·a. Iako dake nina gita jotton ka·a ska, mo. Uni gimin uamang iarangko dake nienbana changsa dakahaodeko daktaitaina sika, andake ripengskarangna aro andake gipin an·tangni ripengrangna on·rikrike jakkalenbana uamangde bang·bate da·o indakgiparangko jakkalaniko nikna gita man·enga. Ia indakgipa kamrangko an·chingde ripingakon ripinga dakaenga. Basako bon·atna man·gen? Mo, basako bon·atna man·gen? Uni gimin ka·sara chadamberangko aganna gita sikenga. Beben an·chingni ma·gipa pagiparang iako uigijasa jakkalaha. Uiako namgijanasa jakkalaha. Aro namjani uimangba uamang an·tangni dedrangnaba skiaha. Indiba an·chingde uiani chasong, an·chingde uiani bilding ong·a. Uni gimin iarangko an·ching ka·sine ka·sine gimatna man·ode, an·chingni heart-na, an·chingni janggina namgipa ong·gen inesan angade kan·dike aganna gita sikenga. Dakon mitela, agananirangoba jajabeanirango donga, maina angade gitalgipa channel agan rongeba nikkuja. Uni gimin kema ka·ebo sakantikon, na·simang sakantikon anga kema bi·a, na·simang kema ka·pachina. Andake dingtang dingtang kattarangko aganna changjaoba basakoba aganatna gita, aro andake gospel-ni somoio, ring·anirangni somoio ring·anirangko on·na gita, na·simang channel-ko visit ka·e donangpachina. Sakantikon mitele matchotata, pilakkon mitela.